Walah, jan, jan. Wes sebulan ora enek pasien iki, mumet ndasku. Opo ngendos karo Amir Motek dewek yo? Tapi larang loh. Nah, ini nah dukun yang aku omong ke tadi. Aduh. Kenapa? Cewek ini, Mbah, cewek aku nak ulang tahun. Nak ngajak ngayuh di hotel. Lah, aku ajak penginapan, dak galak. Aku ado cuma 100 ribu, Mbah, mano cukup ini? Oh, tenang. Iso galo. Sama aja ini, Mbah. Gandaken. Ini mantap. Kau tak sepatu? Lat gumilat, gajah mandi dalu, rai kau jahat dak tahu malu. Kito tunggu 2 jam lagi, ini akan jadi banyak. Sebelum itu, kito joget dulu. Aduh, wis. Loh, ngapo BPKB bukan duit, Mbah? Ya ampun. Ngapo BPKB mobil aku ni? Iki iso jadi duit. Cak mano caronyo? Gampang. Jelas ke Juma. Jadi aku jelasin. Iya, caro lah tuo, panjang nak ngapalnyo. Jelasin. Jadi, At, kau jamin ke bae BPKB mobil kau di Cash Aja MTF. Bunganya murah, cair sampai 90 persen. Bisa dibantu BBN potong pencairan dan perpanjangan pajak potong pencairan juga. Bisa datang ke MTF Palembang 1 yang ada di PTC atau MTF Palembang 2 yang ada di Transmart. Atau bisa juga kau cek Instagramnya @cashajamtf dengan @mandiritunasfinance. Oh, pacak kamu? Iyo. Iso? Iso, iso. Ngerti? Ngerti. Go. Makasih, baik. Baik, baik. Ya. Lo, duitnya endi? Aduh, Wan, banyak kalu kau semalam tuh. Asing bego ni aku ngantak tori dah, ini aku masuk angin. Tapi dia orang terikat pindah ke belakang ini. Ngapo kau ni masih cak nangis be? BPKB lah cair, jugo kah idak? Aku ni belum lah cair, aku lah putus kemarin. Kau ngajar yang dukun kemarin ni? Ngapo? Iyo, Mit, nah gitu. Ini kito pergi berduo di mobil tu, ado betino besak tinggi, belagak pirang. Kau ngomong ke dengan Bianca dengan dukun itu? Kalu malam itu ado betino macam itu di mobil kito, idak kado didapati kau, At. Kando kau dulu yang duluin. Tau lah dewek kau kando kau ni. Pucek boy. Eh, senyum dia, Jo.